สวัสดีครับ สวัสดีลุง แล้วก็ ภรรยาสุดที่รัก แล้วก็สวัสดีลุงนนท์ครับ อันนี้เดี๋ยวผมอธิบายแบบเนาะ ตัวนี้เป็นปูนที่เฮาเทขึ้นแล้วแม่นบ่ครับ อันนี้ 6 คูณ 12 เนาะ เป็นตัวบ้าน เดี๋ยวค่อยอธิบายโครงสร้างอื่น เดี๋ยวคลิปมันสิยาวครับ ให้วัด จากตรงไอ้มุมต่อนี่เนาะ วัดมาฮอดตรงนี้ก็คือ 3 เมตรถ้วน เห็นบ่ครับ 3,000 มิลก็คือ 3 เมตรถ้วน ก็จะเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำสิแบ่งเป็นสองอันครับ ห้องน้ำคนในบ้านก็คือห้องน้ำส่วนตัว พวกหลานๆ แล้วก็ลุง อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำสำหรับอนาคตที่จะขยายเป็น มีช่าง มีอะไร มีคนนอก มีอะไรก็สิใช้ข้างนอกครับ ตัวนี้คือกำแพงเด้อ กำแพงที่จะขึ้นกั้นระหว่างห้องเนาะ โอเค เดี๋ยวเฮาอันดับแรกก็คือต้องวางระบบท่อก่อนนะครับ ระบบท่อเพื่อจะ ก่อนสิเทปูนเทหยังก็ต้องมีระบบท่อก่อนนะครับ เว้าถึงน้ำดี อันนี้ผมสิอธิบายเป็นน้ำดี น้ำทิ้ง แล้วก็น้ำเสียจากชักโครกเนาะ เป็นสามอย่าง น้ำดี เว้าถึงน้ำดีก่อนครับ น้ำดี ลุงเดินมาตรงนี้หนึ่งจุด เดินท่อ PVC มาตรงนี้หนึ่งจุด ให้ปลาย เดี๋ยวสิซื้อของงอให้ครับ ให้ปลายมันโผล่ออกตรงนี้เนาะ ลุงวัดจากผนังกำแพงเดิมตรงนี้มา 80 เซน เห็นบ่ครับ 80 เซน 800 มิล 80 เซน ลุงก็วางตรงนี้หนึ่งจุด แล้วบัดทีนี้ ไอ้น้ำดีตรงนี้ ภายนอก อันนี้คือประตูหลังบ้าน ย่างออกมา อันนี้กำแพงมันก็สิขึ้นแม่นบ่ครับ ขึ้น บ่เห็นหยังแล้ว อันนี้ผมสิเฮ็ดเป็นครัว เป็นซิงค์ครัว สิเล่าต่อไปเนาะ ก็คือน้ำดีหนึ่งจุด น้ำดีจุดที่สองก็เป็นน้ำดี อันนี้เขาเอิ้นว่าน้ำดีเด้อ อันท่อประปาหั่นน่ะครับ ก็จะเป็นตรงนี้ ให้วัดออกมาจากข้างหลังนี่ก็ เดี๋ยวเครื่องวัดเบิ่ง ปึ๊บ อันนี้ 5 เมตร 19 เนาะ ก็วางไว้หนึ่งจุด แต่ว่าคันผมเอาแบบมาวางไว้ข้างนอกจั่งซี้ แสดงว่าสามารถเลื่อยออกมาข้างนอกได้จั่งซี้ครับ หรือลุงสิฝังไว้ก็แล้วแต่เด้อ อันนี้เว้าถึงน้ำดีก่อนเนาะ ต่อไปน้ำดีตรงนี้เอาไว้ทำไม เอาไว้เผื่อติดอ่างเนาะ อันนี้ก็ฝังไว้ตัวหนึ่งในกำแพงเด้ อันนี้สิเป็นกำแพง เป็นตัวที่สาม น้ำดีอยู่นี่เนาะ ต่อไปตัวที่สี่ ตัวที่สี่ก็คือน้ำดีของอ่างล้างหน้า ลุงก็เดินท่อมา ใส่สามทาง ใส่กันอีหยัง เดี๋ยวลุงก็วางแผนให้ผม แล้วก็น้ำดีของชักโครก ของชักโครกคนในบ้านเนาะ อันนี้เนาะ น้ำดีที่มันสิขึ้นมา เรื่องชักโครกเนี่ย เดี๋ยวระยะผมให้ ตัวนี้ 52.7 วัดอันนี้ก็ 27.7 เดี๋ยวเราสร้างความเข้าใจกันก่อน เดี๋ยวระยะผมส่งให้ ครับ อันนี้น้ำดีฝั่งนี้เนาะ น้ำดีเป็นกี่จุดแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จุดที่หกเป็นน้ำดีชักโครกฝั่งไอ้แขกเนาะ เอิ้นห้องน้ำแขกแล้วกันตัวนี้ น้ำดีจุดที่หก น้ำดีจุดที่เจ็ดก็คือเป็นน้ำดีสำหรับโถปัสสาวะด้านหลังเนาะ ผู้ชาย คันบ่อันนี้เพิ่นบ่อยากเหี่ยวในนี่เด้ ก็สิย่างเหี่ยวนำหมู่นี่ มันสิเหม็นน่ะนะครับ ก็เลยจัดการโดยการให้เหี่ยวในตรงนี้ซะ นั่นนะครับ อันนี้น้ำดี พอน้ำทิ้ง น้ำทิ้งคือตัวใด น้ำทิ้ง ไล่น้ำทิ้งของหม่องอาบน้ำก่อนเนาะ น้ำทิ้งหม่องอาบน้ำ ให้เฮ็ดสโลปมาทางมุมห้องนี่ แล้วก็รับเป็นพวกอยู่พื้นเนี่ย มันสิมีชื่อของมัน มันเอิ้นว่าฟลอร์เดรนเนาะ ฟลอร์เดรน ก็ฝังลงในพื้นนะครับ ชื่อมันก็คือจั่ง มันต้องตั้งชื่อครับ ทุกอย่าง มันจั่งสิฮู้ว่ามันคือหยัง อันนี้เขาเอิ้นว่าฟลอร์เดรน ฟลอร์เดรนฝั่งคนอาบเนาะ อันนี้ฟลอร์เดรนฝั่งนี้เผื่อล้างห้องน้ำเนาะ ให้มันสโลปมาหากันจั่งซี้ ตอนลุงเทพื้นก็อาจสิเทสโลปมาหากัน แล้วก็จั่งใส่ไอ้ฟลอร์เดรนเฮ็ดไว้อยู่แล้วเนาะ เดินท่อมันต้องเดินก่อนอยู่แล้ว อันนี้น้ำทิ้งของอ่าง ตั้งเผื่อไว้ อันนี้ก็น้ำทิ้งของอ่าง น้ำทิ้งของอ่างกับน้ำทิ้งอันนี้ให้ไปรวมกัน โดยมี หนึ่ง สอง สาม สี่ อันนี้รวมกันได้ครับ สี่จุด หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ รวมกันได้ รวมกันแล้วเอามาลงใส่ เอามาลงนี่เด้อ เอามาลงอันบ่อที่บ่ได้ต่อกับส้วมขี้นะครับ มาลงนี่ โอเค ส่วนชักโครก ชักโครกให้วัดออกจากผนังเด้อ วัดออกจากผนัง 40 เซน วัดจากข้างหลังเด้อ มันสิซนพอดีเด้อครับ นี่เห็นบ่ 400 มิล 40 เซน ข้างๆ ก็ 30 40 วัดตามแบบเลยก็ได้ครับ 50 แล้วก็วางท่อไว้ตรงนี้ โอเค แล้วก็ตรงนี้ก็ เอ้ย วาง บ่อยากให้ใส่งอ 90 เด้อครับเด้อ ให้ใส่งอ 45 สองตัว มันสิไหลไปเรื่อยข้างหน้านะ คัน 90 อันไอ้อุจจาระบางเทื่อมัน หรือว่าไอ้ทิชชู่บางเทื่อมันสิตันเร็วหม่องนี้ คันใส่ 45 สองตัว มันสิงอไป ให้วัดออกจากกำแพง อันนี้ 50 อันนี้ 40 เหมือนเดิม เห็นบ่ครับ กำแพง เฮาก็ใส่อันที่ผมซื้อของงอ 4 นิ้วไว้เลย แล้วก็ท่อชักโครกสองตัวนี้ แล้วก็ท่อของโถปัสสาวะ โถปัสสาวะนี่ใส่ 2 นิ้วเด้อครับเด้อ ถิ่มไว้ ยกขึ้นมาจากพื้นสักซ่ำ ยกขึ้นมาจากพื้นสัก 60 เซน 60 เซนก็ใส่ท่อ 2 นิ้วไว้ ใส่ท่อ 2 นิ้ว 60 เซนไว้ครับ แล้วก็วัดออกจากข้างมา 40 เด้อ วัดจากข้างมา 40 แล้วก็ตรงนี้ก็มีน้ำดีนำเนาะ อย่างที่อธิบายแบบ แล้วเอาไปต่อกับ รวมกับท่อชักโครกเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ลงรู ชักโครกตัวนี้เนาะ อธิบายประมาณนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปมันสิยาว เดี๋ยวจั่งใดลุงรีเบิ่งเอาเด้อ ว่าจั่งใดครับ สวัสดีครับ